Hello ripengrang, nisengba sakantikon rimchaksotaia Morning Teer channel-ona. Da·o attamo nigiparangna sakantinan attamnam, pringo nigiparangna sakantinan good morning. Anga na·simangna morning-o kal·na gita gutirangko on·ataina. Na·simang video-ko skip ka·gija botni niangbo. 10 tarikna Sukrobar salo kal·na gitamo. 10 tarik ja 7, 2026. 9 tarikni first round-ara 81-ko kal·ahamo, 81. SR-ode 05-ko kal·ahamo, 05-ko kal·aha. Da·ode anga na·simangna 7-ko namen target ka·achim. Indiba 8 house-sa kal·jokmo. 8 house-sa kal·jok, success ong·jaha. Morning-o nigemna na·simangna 10 tariko kal·na game kotningko namen ra·baha anga. Game kotningko na·simang ending aro house aro gutirangko tariemingna kal·bo morning-na ne. De, da·ode anga na·simangna skanggipa 10 tariko kal·na gita house aro ending-ko na·simangna on·angchengna ne. House-ara ong·jok 7 house aro 2 house ne. Nigemna ending-ara 3 ending aro 8 ending. Da·ode 38, 83 kal·bo, 72, 27, 73, 37, 78, 87, 23, 32, 28 aro 82. Iarangoniko na·simang kal·engon ulta bulta dake na·simang morning-na kal·bo ne. Iano na·simangna morning-na kal·na gita na·simang on·atenga. Iarangko na·simang morning-o kal·bo. Da·ode anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna. Game kotningko na·simang kal·bo, game kotni da·alde namen target ong·enga ne morning-na. Direct number-na mingbri guti, 39, 02, 15, 06 ne. Ia house aro ending-niko na·simang tarie kal·an baksa, ia direct number-nikoba ulta bulta dake kal·bo. Normal-o na·simang kal·bo, 20, 30 dake ianiko aro ulta ka·e na·simang kal·bo. Na·simangni jumang ba target-rang namen nikenchim ong·ode, na·simang hit ka·eba kal·e nina gita man·gen. Ianoni gutide 15 aro 05 namen target ong·enga. Uni gimin na·simangna anga select ka·e on·atenga, iarangko kal·engon ulta bulta dake na·simang kal·batbo ne. Hit number-naba anga target-rangko game kotningko tariemingna ra·baeming, mingbri gutiko on·atenga da·alde. Game kotningko anga minggni gutiko hit number-o ra·baa, uni gimin mingbri gutiko on·atgen. 16, 12, 59, 69, ia game kotni guti. Iade angni hit target. Game kotni guti namen target ong·enga. Uni gimin na·simang iarangko kal·engon ulta bulta dakede na·simang kal·na gita nanggen, ulta ka·e na·simang kal·bo ne. 59 aro 69. De, da·ode anga na·simangna game kotningko on·angna. Ia game kotningkode kal·telaigen. Da·al kal·jagenchim ong·oba knal dake. Maina iade kal·rong bewalmo. First round-ode 81 ne. 8 house. Ending-ara 1 ending. 8 nokko kal·genchim ong·ode 5 aro 6 nokkode kal·telaia ne. Kal·telaia, uni gimin na·simang house ra·na ong·ode house ra·bo serial 5 aro 6. Ending-ara 1 ending-ko kal·genchim ong·ode 4, 6 aro 9. Ia ending-rangko kal·ronga ne. Uni gimin na·simang iarangko kal·engon gutirangkoba na·simang tariemingna kal·na gita man·gen ne. House baksa, guti ending baksa na·simang tariemingna kal·bo. De, na·simangna 10 tariko kal·na gita morning-o kal·nade iarangsan ong·aigen, iarangko na·simang morning-o kal·e nibo ne.